Imane-mane ba gamaedola zatua wökha. Awena tadou duga ba tadou gabri sakali. Lau. Eluahania da'ö kalö. Awena takara zoya ngawalökha ba tahori toua zakhökhönia. Lau. To niha ia da'ö ka ba sabö gera'erania ba, ahori manö ikarakara dödönia. La padahal dania ka ba fabio gogonia mona'i. Ya, ya. Ah, hadia geluahania wökha. Au fa'ema wangowaigu kae. Lau bale, hau khösia ia andre lafa'ema. Ah, tio föna ua bale ba, u'andrö sibai saohagölö kano fezawa telefonku. Lau. Ba sodra ba papödeta ba tamando'a ba so Mama Wirna. Ba so nakhida Delidra. Lau. Ba Abang Eri göi. Ba Mama Nova, Mama Gifan, Iya. Tante Gani. Papa Fardan. Lau. Ba fefu manö wöi na awöda ka ba so göi ba pasasi ba Gunung Sitoli göi ba Mama Samueli ba uwai manö ira ba zi ma'ökhö andre kae. Eka awa ia ba da'ö wo fefu, fefu manö na awöda andre lahori uila wo. Lau bale, ta'andrö saohagölö. Tandrö sa. Ya'ahowu kae. Ya'ahowu, saohagölö me no fao ba acara Hadia Duria khöda besta lölö ba zi ma'ökhö iada'a. Na tatu mana tatu ho gana sa so talifusöda Yaman Zebua, ya'ahowu, salam moroi ba Malaysia, Yaman, ya'ahowu talifusöda Yaman. Jovan göi ya'ahowu. Ifa'ema wangowainia khö adek Yuri, Yuli Ria Harefa, lau bale, saohagölö mana nakhi. Suriani ba te göi he sa duria talifusöda Suriani Lini Gulö. Ah, ya'ahowu ka moroi ba baru slau lini. Putra göi ya'ahowu mana talifusöda Putra. Ayo talifusöda Om Peri Mege, i'andrö zinunö talifusöda andre judul Fa'omasi Sahöbö. Sinunö ni'andrönia Fa'omasi Sahöbö, talifusö no pergi, ya'ahowu Kayosi, ya'ahowu, u'owai niha khöda si so ba Danö Niha fefu. Lau nakhi, saohagölö. Tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Halo, ya, Ya'ahowu talifusöda. Hadia duriada? Dure seki. Dure si seki, ta'andrö saohagölö. Hana Delinda dah. Delinda, lau Delinda, hewisa Delinda. Ya, ba gamaedola zatua ka. Safatua isi-isi nono geu la fadre. Ya, isolo ya. Dani bate ba mufadre. Na giloanya daka hafata ide-ide la foto-foto drono bana ibu aya dani balemeni foto. Ya, ya. Ah, oleh semada kae. Lau. Kalau fohe wangowaiku ba. Ah, na ba te wa'i talifusö tola, hau khösia ia andre. Si oföna bale saohagölö me no angkat teleponku, Kak cantik. No siga-siga ndra'ugö kae. Udah lah ndra'ugö ba siaran langsung. Siga ba, lau bale, ta'andrö saohagölö na. Iya, siga. Cantik. Na taba pendek rambut. Oh, talifusö no la alö si ma'ifu. Iya, au kuita ba jino la. Te si mane daura so te begusa. Ah, sadaka ba tola apa ngawai khösia ba. Ah, na ba te wa'i tola talifusö, tola. Ah, si oföna u'owai da Mama Gi baju wali, Mama bisi-bisi dede mana. Ora bena gi mangabuli do masuma ba jare ma ya da buka. Lau bale, lau. Ah, lau. Ula bu dede mama me, iya, börö mofanödo hari Kamis, misa ba jare. Ai, bai lau da öle. Ba, tetap fawita ba perusahaan, tetap berenya, ba no gabung ndra'odo khömu bale. Lau, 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 ta'andrö saohagölö talifusö. Pada anu, wo bagi da aba da göi, so Kaka Ina Cindi, migi no da ya, mana Kaka Ina Cindi ya. Lau. Pada so da Abang Surung ba Jawa. Pada so da amada pendeta ba tamadoa. Ina mengada-ngada ndra'ugö, Pak Pendeta, ya. Fanödo hari Kamis na jadi dania. Lau. Pada ene sudah Kani Baba Doro, sudah ke kasudi Bajolika. Lagi sani ba Cemele-mele. So da Abang Erik. Terus umur kira da ira Abang Erik, wi. Pada nia ira sa bale. Ira dalifusöda fefu weka, si fofo ba perusahaan fefu. Beca jara-jara ira saya mana baca maksud anu. Lau. Ulih semendra ka tu lah ati jinun ba. Kemasa jinun tu na ba. Lau bale talifusö. Tahan aga mana wi jinun ne, nana ta lolo ita dania, eh. Ah, na faham dania ka, be manö khöda maifu. So zinunö ba da'a, talifusö, ena'ö, Yusman Lase dania, eh? Aha, lau ka, fo manö khöda ba da'a ya, eh? Lau bale talifusö, saohagölö, eh? Ulif mendeka ya, we. Ya'ahowu nakhi, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatohugö nasa, so ba da'a dalifusöda Noperia, ya'ahowu ka, u'owai niha khöda si so ba Danö Niha lau, Halaŵa göi. Samanö ndra'ugö Halaŵa, na ita ba da'a sehat ua. Elina göi, ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö mamagu ba Zambulu, lau bale ba Zambulu. Ya, saohagölö, eh. No fao ba acara ni'omasi'öda andre. Tatohugö göi wanema telefon ndra talifusöda. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kaka Yosi. Ya'ahowu, talifusöda, hewisa duriada, eh. Ah, Kaka, tambah baga-baga manö, Kaka, lö manö ada perubahan. Amin. Saohagölö. Aja tola ufa'ema wangowaigu ba ka. Lau, haniha takaoni ŵa'ö talifusö? Akhigu aga Yuliria. Ah, tenga haniha takaoni ŵa'ö, haniha döi dalifusöda ndra so telefon. Bang Meiman. Oh, Bang Meiman, lau. Heeh. Ba tola ufa'ema wangowaigu. Lö nifaehagö mö khöda gamaedola, gawö. Lau. Ube'e khöu gamaedola, Kaka, eh. Lau, haiŵa'ö. Afiso na lö mufa'ema li si no mu'oroi'ö. Geluahania da'ö? Ba fehedegu are zi no udanö harus lah sampai ke dengan pesan da'anö. Ba, harus. Lau? Ah, jadi, da'ö pesan gua re harus tetaplah fa'ema da'ö kan. Jadi fangowai gua re ka tolau be'e kalö. Lau ha'ö ke si'ai lah fa'ema. Khö nakhigu Yuliria Harefa. Lau. Bale. Lö so manö ya da'ö ka. Lö manö ya ka telefogu ero telefo ia. Lau. Ba lö ulahana, da niŵa'ögu khönia mogabongi tunangan ita ba lö iŵa'ö. Jadi, uŵa'ö khönia wa'ema ba da so ya sana ba Jakarta, Jakarta Timur so ya lah. Ah, jadi mungkin irongo sa ina ufa'ema gua deka. Lau bale tandrö saohagölö. Ah, jadi udah si manö da ya tola ufa'ema ka. Lau bale, saohagölö, eh? Lau ka. Lö manö alö-alö wa baga-baga Kaka göi. Saohagölö da talifusö. Ya. Haleluya. Uŵa'ö mai manö. Lau. Sinamogu. Saohagölö, eh, ya'ahowu. Oke. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda. Na si manö göi Maria, ya'ahowu Kak Yosi, da'a moroi ba Surabaya. Mafa'ema wangowaigu khö ndra mama ba Hilihao. Lau bale saohagölö Maria. Lina göi, fa'ema wangowaigu khö mamagu ba Zambulu ka. Lau bale Zofan. Iŵa'ö ba da'a, ifa'ema wangowainia khö Yuliria Harefa, request lagu telepon dan SMS mö. Iya, itete nasa talifusöda, Fakum, ya'ahowu ka, salam moroi ba Depok, Jawa Barat. Lau bale nakhi, ya'ahowu. Papa Delon, ya'ahowu Kak Yosi, salam moroi ba Batam. Uŵa'ö manö ndra talifusö ba desa Hili Godu Ulu, lau saohagölö talifusö. Ningsi Zega göi, ya'ahowu ka. Da'a moroi ba Pekanbaru. Lau Ningsi, saohagölö, eh. Lini gulö mege no, ba sanö göi, hi Emi, ya'ahowu ka, salam. Oi, hawena ila aslinia ba da'a talifusö, eh. Ah, ya, ya, Lina asli da sa'ae, eh. Ho, tenga sa'ae ha lumö-lumö ni'ilamö, eh. Arni Dargö, ya'ahowu. Tatema telefon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda, hewisa duriada? Sehat. Sehat. Tandrö saohagölö. Heza moroi da'a? Ba dete si dua, tandrö. Tete he si dua, haniha takaoni? Kaka Resmawati Bate'e. Resmawati Bate'e. Lau ba talifusö. Haiŵa'ö gamaedolada moroi Australia ba da'ö? Fahuru-huru gali dudunga si asara talifusö. Ba lö hadöi akhoci. Ya, iya, hö. Eluahania talifusö, na lö fa'asara dödö zi watalifusö, ba lö hadia eluaha. Ya, iya, hö. Ba tola mena fa'ema wangowaigu talifusö. Ha, na ba tebai, ha'ö khösia la fa'ema iandre. Owai ndra sibayagu ba Wodo mena talifusö. Ba ira sibayagu ba Kandis. Lau. Si so ba Jambi, si so ba Batam. Itono khögu si so ba Semarang. Lau. Ba töra-töra göi tatögu kaweni ba zi so ba zi tabai nomo ba da'anu. So da talifusögu misi to ba Bakaru ba da'ö, ba Gubu, misi raya. Lau. Ba uwa wai manö ira talifusö, e. Lau. Ba hegi talifusögu ya'ugö göi ba le ba kangö ndraodo khömö, uwa wai ndra'ugö, e. Saohagölö talifusö, saohagölö da'ö. Saohagölö. Ba tola mena obe khöda zobua zinunö talifusö. So dania zinunö ba da talifusö wa ena'ö moroi khö Yusman Lase, e. Oke, talifusö. Saohagölö talifusö, e. Saohagölö, Yahowu. Yahowu. Na, tatou gena sa sogilina, Yahowu ka margagu, marga Halawa göi lau bale, mado Halawa da'e, talifusöda Lina, Yahowu Lina, e. Itete nasa dalifusöda andre so Arnold Bate'e, Yahowu ka, selamat siang. Yahowu talifusöda, Yahowu, saohagölö Arni Darmege Harefa ge, Yahowu. Iya so göi Peri Harefa, ina sehat-sehat manö, e. Lau tatema telefon, halo, Yahowu. Halo, Yahowu zi ma'ökhö ka. Yahowu zi ma'ökhö na khei sandrau gahigu. Turia si ma'aga baraka, nama ba doro seha-seha manö. Sehat ya. Mane kaka. Lau, bale tandra saohagölö gani. Molö ke uraso lö. Dan molö ke mai buka, tapi motel kaon bayu manö mososa, e. Lau, lau, lau. Ame dora kaya. Ha, kalau si Ian, hai wa. Ame dora katua. Eno ta sa tabai ge ngomo ake, ba na le mutoto de da babi tahan le soda. Sindruhu talifusö. Eluahania da kana so hade masalah ba na leo na gaduh ita ba bita gaduh ira. Ya, iya. Tagaduh, tagu ba ya wara lö tagaduh iya. Mana gila na tora upama bang ba. Hana wa tebai, tola. Tekan kan sana ke telepon bu ya. Saohagölö da talifusö, saohagölö. Ba so kaka ina no fa de kaeta satu keluarga yo mana jemaah kaka ya. Tapi so do na mana dalu gira ina garini satu keluarga. Tapi so kaka de lidah nama dia reka na o cuma fana we bana mangawuli, e, ba bi oli fuga ole-ole. Lau. So tante Sudi fa magatenti, ba so dari sudah Eri, dari sudah Tomosa, ba so da ba Kosondreta. Ya. So di ba poni dohona gia ma dia dohona. Mo tera sibayagu mando dohona wina ya, o ba doro baya seha-seha manö. Tapi so da satu nia, satu Nori, satu keluarga mana dalam besar. Elawe, tante no mangawuli, tante Nori, na no mangawuli, baya wara le oli suami ole-ole sa, e. Lagu da sila tak dapat kemasuka ba tak dapat ke ira mahemolu ya. Lau, lau. Ke kuda gene wa si sarata demano ita. Lau. Yo ka. Yahowu talifusö, saohagölö. Me no fao ita ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, sugi ba da'a dalifusöda, haiwa ba da Tuho Barasi, Boya Tel Mbanua, Yahowu. Fa'ema wangowaigu khö idolagu, namanya Sabun Sinzui wa'ö. Semoga siang ini dia monitor. Lau saohagölö talifusöda, Winner Loli, Yahowu kaka Halawa, Yahowu talifusöda. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tabe no segina teken ndra talifusöda. Tatema telefon, halo, Yahowu. Yahowu, gimana kaka? Yahowu, na ki hezo moroi da? Moroi ba Somölö-mölö. Somölö-mölö, talifusöda? Sani. Sani. Lau Sani, haiwa Sani. Mama jama dengan kubukan. Sofana bagaru, sofana baneta, soma sobali-bali lahi. Lau. Idohanya da beta jina-jina na goda misal kana. Lau. Bauru jina da oge dohanya oke kayus. Lau bale, tandra saohagölö. Oke saya nunggu da ba. Ha, na wate bayar ke saya andre. Sofana o oke kayus studio. So Bang Eri. Lau. Bang Domos. Kade Lindra. Ya. Oke Imayana. Ma fefu malawi katawa mana rafi fu ya ho julu. Lau. Oke, Kak, saohagölö, Yahowu. Saohagölö talifusö, Yahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö, tabe'e na sa ginötö khö ndra talifusöda, ba tatema telefon. Halo, Yahowu. Yahowu. Yahowu, talifusöda, hadia duriada? Duria si sökhi. Si sökhi, tandra saohagölö, heza moroi da? Moroi ba Huruna. Moroi ba Huruna. Haiwa, haniha takaoni? Ama Nosial. Lau ba talifusöda. Haiwa gamaidolada moroi si raya ba Huruna? Oh, so gamaidola gudu ba lö baga-baga. Ah, gamaidola zatani mane. Ada si liö lulu ba ta yohi lua. Ya, ya. Artinya, si no dada de, mamane ba ha 500 ribu, sami go mutafakirnya 2 juta. Ya, ya. Ah, ba tola tu salah faham masalah yang baik. Ah, na ba tebai tola. Ba, harus dibawa ke kakak nu angkat telepon, telepon gua. Lau, saohagölö da talifusö, saohagölö. Ba, tola tu faham masa. Ha, na ba tebai tola. Ah, sudah, apa-apa deh coba di. Ba payas, payas. Mena kawaewa ina mu musu ba SMK. Ba dio di sumangami. Lau. Ya, mi do mana gida ina tau tanu mu. Tu mi oli sumanga ina tau nue. Lau. Masu angi mi dania. La ba ta terada paman ma si so ba lele matua. Ame do mane gida abang si so ba kepala sekolah SMP 5 Huruna. Lau. Bang. Ena'ö sa selamat ami. Ada yang nak bawa buka. Lau bale, saohagölö. Yahowu. Yahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, hitete na sa so Sudi Halawa, Yahowu, ka wawai manö zi no gabung, u'andrö zinunö khögu. Worasoi wa, lau bale Sudi, saohagölö. Lau, tamane bo tola tatohu ke tabe sambua zinunö we talifusö, haiwa ba da'ö, Ena'ö, Yusman Lase. Ye zinunö ni'ada tafondrondrongo. Ena'ö na tola uhamö haga mbawa ba desa'a. Uhalö ube'e khömö, u'ohe ya ube'e bangaimö. Ena'ö ohahau dödömö, akhigu omasi'ö. Ena'ö na ya'o niha sokhö, si mane ya'ia nifilimö. No möi ube'e dandra khömö, fa'omasi soroi ba dödö. Ya'ami ira talifusö fefu, mege no tafondrongo si sambua sinunö si tobali fondrara dödöda ba zi ma'ökhö andre. Ba khöra talifusöda göi sedöna molombase, ma inötönia göi molombase da talifusö. Ba böi göi aföli ami fefu ba acara ni'omasi'öda andre da, ba acara Hadia Duria. Khöra talifusöda so telefonia ita tabe ginötö, ba si manö göi khöra talifusöda si fao ba siaran langsung da ba Facebook, ba YouTube, tau ba manera fefu, ya'ahowu. Miŵa'ö saja so ba dödömi. Evangelis Zil, ya'ahowu talifusöda. Ya'ia, sindruhu niŵa'ömö, Lina. Fa'ema wangowaigu khö mamagu ba Zambulu, no mege talifusö, no hauga kali sa'e da'e. Tian Hura, ya'ahowu talifusöda moroi ba Medan, iya. So göi Semi Eli Waruwu, fa'ema haiwa da'a. So khönina Cindri, wa, ada zi so khönina Cindri ba talifusöda Yus. Ya'ahowu, Ibu, ya'ahowu talifusöda. So göi Siado, ya'ahowu manö talifusöda Siado Waruwu, Peri Harefa mege no, moroi ba Gunungsitoli Selatan, ya'ahowu, tawai manö fefu ndra talifusöda so ba Gunungsitoli Selatan. Mendrua manö göi talifusöda Ferlina Lase. He sa duriada Ferlina, itetenasa Jaka Halawa. Ya'ahowu, Ka, ya'ahowu Fa'ema, wangowaigu khö ga'agu Hilel Daily, gofu heja so ia ia da, lau bale nakhi e, saohagölö talifusöda. Lau, tatema telefon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, hai sa duriada? Ya, turia si baga manö wa moroi ba da'a. Lau bale, tandrö saohagölö. Hezo moroi da'a? Moroi sö Gomo so ba da'a baka. Wah, lau bale Domon. Haiŵa'ö ba da'a talifusö? Mulökö basa ba da'a, e? Ah, si manö ba da'a ma'ökhö baka, tapi agak mendung ba da'a. Lau, haiŵa'ö no talifusö? Ah, ina manö wöi baka gamaedola datua nirongogu imane. Jadi umusoe dotoa sindruhu siŵa'ö ba gamaedola datu. Ya, iya, talifusö. Ah, jadi ini geluannya ada ba kayos. Hadia ya ni era-era dulu da. Mana ladi badanga da bale dunia ta fufane gae. Ya, iya, talifusö. Ah, da, jadi mana wa geluannya kayos la. Tau tebeko kita ba dödö dadanya era talifusö da sebuni. Lau? Tapi tola u pagi tedo mai ku kayos la. Ha, na wa tebai tola talifusö. Ah, dia pernah balik ke kakao balik. Ah, jadi tu kini waktu abang Amsar ba Pekanbaru kita. Coba Kota Tengah so. Lau? Ah, jadi buwai di so dari persoda ni Genoa de Gasan. Ah, hanya ada so dari persoda ga, hanya ni Genoa de José Gulino pas tempat urung ni kita, ga, hanya mesti ba urung ni Genoa de. Ah, tersedagani? Ah, dan itu tegani, ya. Karena lau da manö ku da, tengah manö nya bu saja. Lau? Ah, ba tugi da lau bu ba jari, disuruh pa tu bayadi. Ah, jadi ku manö wi ba kayo tendo di udara jara bu ba mu baira. Tapi lagi-lagi bisi bu bintu gula di tempat itu da daerah. Lau? Ah, woi manö ira fe ku indo gabu-gabu da tadi sana ni Genoa de ma fi. Ah, bu bera mentalo de kayo sisi, bu bai tapi ku yao bu kayo. Lau bale talifusö. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Ya'ahowu talifusöda. Nah, tabe na sagina tekendra banua dana sa sedana fao ba acara Hadia Duria andre khöda zoge Sotra Gulö, ya'ahowu Sotra, Tama Zega, ya'ahowu talifusöda Tama Zega, Stefan göi Telaumbanua, he sa duriada nakhi, Arkan Gifari, ya'ahowu talifusöda e. Tama Zega mege haiwa ya'ahowu, Ka, wa'owaindra mamagu ba Danö Niha ba Nias Utara ba Ombölata, Mazia ya göi ya'ahowu manö talifusöda Mister Bacot, ya'ahowu Said. Ya'ahowu Said, Dirman Laia göi ya'ahowu. Wa'owaindra talifusö ba Danö Niha, Ka e, moroi khö Ama Dirman, moroi ba Sidempuan, lau bale talifusö, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau, tatema telefon, halo, ya'ahowu? Halo, ya'ahowu, Ka. Ya'ahowu talifusöda, he sa duriada? Turia si sökhi la, Ka, moroi ba Nias Utara, Bapa Ama Gresi. Talifusöda Ama Gresi, awena tohare, ya, le, lau, baga. Ama Gresi. Ya, ya, oya kesibukan, Ka e. Ya, iya, uraso. Ya, ba, ada lagi mengundang dödögu mege ada da talifusöda Domo semege atau ania mege ya remei wa böi mane böi tafofoe dotoa si lö siwa. Lau. Berarti paböbö misa sapua banua, ba sapua böbö sara idanö sapua gugu, persamaannya gamaedola dae ba dakhö da ufaigi. Alamane, böi tagokhöi danga da lö bago. Lau. Tapi jeluhania da nöna falukha ita naröda, ba böi tawaö so zumange, böi tagokhöi danga dawai, na lö adi sumange, böi dadi bago. Ah, böi taera-era adi ase niwania mege no, sebelum mulai taera, sebelum mulai adi, lö adi badangada, böi taera-era, da persamania, da kenyang. Oh, oh. Ah, tapi ulez main da geluhania bagi ke gue, kiri salam mana ya dan ya. Lau, lau. Ah, tapi tola ufagede do, Ka. Ai, ana wa tebai, le hau ke sia andre. Ah, talifusöda mege no ada bale, so pernah kan bohoi mane bas makhar. Ba ira ga saki si so bali boga, sa leni rungogu ge duriania si tau radio. Na no hauga ari le fafau ga ada saki we. Ba ya oga saki ya si makhar, ada da ena ma aman pelabuhan sabar, böi kali-kali ru kan ada pelabuhan mana tahu besok, ba ada da lewat na oto ba pelabuhan, ena aman-aman manö, e. Lawe tanggung jawabnya, da. Sabar, pengaman nggak ada sakit. Ah, lau, lau. Lau, ba, bale. Pepet mana ita ya, mau ba Nias Barat, ba Nias Selatan, ba Nias Utara, ba Nias Tol Kota, wo, ba, ita, ba Nias Kare, ya, om. Lau, bale. Saohagölö, ya'ahowu ga'ada Ama Gresi da, moroi ba Lotu. Ga'ada Ama Peni, hai wagi ba da'a. Ya'ahowu, Ka, hadia duria, futa khöda lagu Fekoli ba Gulidanö, tola ufa'ohe wangowaigu khö ga'ada Ina Gifan, Ina Nofa, ba talifusöda Ina Cindri ba Nias Barat. Ba si manö göi khö Bapa Pendeta, awö niŵa'ögu, ya'ahowu kaka, ya'ahowu talifusöda. Nah, ite tena sa telepon, halo, ya'ahowu. Halo, Ka Yosi. Ya'ahowu talifusöda, heso moroi da? Da moroi khö Seruli Zezata moroi ba Noel bo Ka Yosi, wena gabu. Lau, lau. Sehat, ba? Sehat, Ka Yosi. Lau, talifusö. Haiwa, so tolong ba saya mau we gamaedola, Ka Yosi, ya. Iya, haiwa, ba da gamaedola, da. So gamaedolagu, Ka Yosi, no, le baga-baga. Wane-wane afata ise-ise, ge mai ni paudre. Lau? Na no ebua dania ka ba. Apa hatu? Ya, ya. Eluahania da Ka Yosi na so ono si lö möi ba degu-degu zatua Ka Yosi ba aekhu ba nilau dödönia. Ya, iya ho. He. Ba tola ufa'ema wangowai, ufa'ema wangowaigu ka. Ha, na ba tebai talifusö tola. Lau ba uowai ndra ga mamagu moroi tou ba Galo'oa. Ba ufa'ema wangowaigu khöra ina Helti. Ba tera-tera zi gabung-gabung andre ka uowai ira, raga Asahi, raga Sabah jauh. Ba Ba ufa'ema göi wangowaigu andre khö nasi Guhelni, lö manö urongo-rongo duriania ka. Lau. Ba muda-mudahan na tola irongo wangowaigu andre. Ba uowai göi ndra Bapa Ama Baja ba Ma'u. Lau. Ba uowai göi ndra Bapa Ama ba Huruna Kororae, ya. Uowai ira fefu selamat gabung manö. La hori utepe dei rasa e. Lau. Mudah-mudahan ena'ö larongo wangowai andre selamat hadia selamat bertugas Ka Yosi e, apa itu niŵa'ögu, ka, wawai tafe ya'ahowu. Lau, bale saohagölö ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda. Esa nagei memori mendrö fayawa ya'ahowu ka semangat menyiar ma khö kaka he lau, bale uowai fefu ndra talifusö si so ba Danö Niha, saohagölö nakhi. Ite tena sa talifusöda ka Yurni Lahagu. Ya'ahowu mana Yurni Lahagu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Jate be fada ya talifusö sama sate ya tatema telepon. Ba tamane dania hewa'ae lö tatohugö be fauda ba böi mibusi dödö fuli falukha zui mahemolu si mane tolö. Halo ya'ahowu. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu talifusöda heso moroi da'a. Ina Wirna da'a ka moroi Wali Godu. Talifusöda Ina Wirna. Ka. Lau ba talifusö Ina Wirna. Haiwa zi so ba dödö talifusö. Ulu lae wa idanö wa kai fuli fa lö alo. Sindruhu talifusö lau. Eluahania da lö. Sae fa'udu dödö zi fatalifusö ba. Asa ba lö sa töi fuli faoma urudu ira na so khöra ba sara dödö. Iya, sindruhu. Ulu si mereka geluahania ho ka. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba tola ufa'ema wangowaigu. Ah, na ba tebai talifusö tola. Ka kawa songolo na angkat teleponku. Saohagölö talifusö saohagölö da. Ba so ga kawata gi baba doro. Eka no mangawuli do e ba lö da bo ebolo-bolo khö dödömö no mangawuli do ba mai ki sakaina alfadro. Ano ira ita sa'ae no mofanö ya meneŵi. Lau. Ba so göi ndra sibayagu ba Sobahili, ba ira sibayagu Sobadöwu. Ba e göi ira gagu talu mege, e talu. Halö manö khömö bologö dödö ba wangurusi rau no murifuri e. Ba so göi gagu ama Surlian. Lau. Ba, esa sumana sa'ae be kai, olifu do be sa'ae döi rabui. Kalau lagu, lagu, ada lagu menau. Nah, lau hadia fa khömö sa'ae talifusö. Lau bale ka, ya'ahowu e. Lau bale saohagölö. Saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara hadia duria khöda ba zi talu lo bas ma khö ia da ana. Nah, tamane, me no sa'ae tafa'ema göi nösi dödöda, gamaedola khöra talifusöda ba no lafa'ema göi mege, ba ena'ö göi tatanö-tanö ba dödöda talifusö, ena'ö si tobali fonönö-nönö wangilada ba acara hadia duria andre khöda. Nah, börö ginötöda zamabali'ö ita, tatu manö sa'ae talifusö, mangandrö fa'ebolo dödö ndra talifusöda fefu na so zi fasala si fatuwu ba zomasi ya'ami, fangowai mane ita fefu, ya'ahowu. Na so ena'ö, khögu gana si zai högö. Na so khögu, wirö mato sambabele. Lö utehe ndra'ugö, tosa sabahe marase.